Бур рыт! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Татьяна Конюкова. Видзӧтӧ талуння выпускын. Кудымкарись куимӧт номера гимназиялӧн гӧгрӧса дата чукӧртіс ӧтлаӧ велӧтіссезӧс, выпускниккезӧс да велӧтчиссезӧс. Региональнӧй вермасьӧм вайис Кудымкарись техникуммезлӧ виль вермӧммез. Россиялісь МВД-лӧн Кудымкарскӧй нима отделлӧн юралісь керис 2018 год сьӧрті итоггез. Кольӧм годӧ полиция примитіс отирсянь 20 тысячася унажык заявленнё и сообщеннё. Кудымкар да Кудымкарскӧй район сьӧрті закон дзугӧммес чинісӧ, а Юсьвинскӧй районын содісӧ. Полицияӧн керӧм итоггез мыччалӧны, что отир одзлань гусясьӧны, мунӧны закон дзугӧммез и преступленнёэз вылӧ. Понимаем, что у нас задача основная — это профилактика пьяной, бытовой преступности, детской преступности. Соответственно, задача стоит перед сотрудниками выявления вот превентивных составов преступлений, дабы профилактировать и воздействовать, и не допустить совершения более тяжких, особо тяжких преступлений. Вот динамика показывает, что в течение последних 3 лет мы тихонечко имеем снижение преступлений также вот на улицах, в общественных местах. Туй вылын обстановка сідзжӧ абу безопаснӧй. Аварияэзлӧн лыд содіс 20 вылӧ. ДТП-эзын год коста доймисӧ и кулісӧ унажык морт. Практически половина всех преступлений, которые у нас совершаются, они у нас совершены в состоянии опьянения. Выявили, задокументировали 155 фактов реализации спиртосодержащих жидкостей из домовладений наших граждан. Ну и в 18-м году мы возбудили в отношении таких лиц, которые распространяли спиртосодержащие жидкости, два уголовных дела. Одно уголовное дело у нас здесь возбуждено, и одно уголовное дело у нас возбуждено в Юсьвинском муниципальном районе. Несовершеннолетньӧйезӧн керӧм преступленнёэс чинісӧ. Межмуниципальнӧй отдел паськыта уджалӧ общежитиеэзлӧн управленнёкӧт и поселеннёэзкӧт. Полициялӧн шӧр могӧн вӧлі и кольччӧ дорйыны отирлісь олан, видзны общественнӧй правопорядок. Соответственно, задача стоит перед сотрудниками выявления вот превентивных составов преступлений, дабы профилактировать и воздействовать, и не допустить совершения более тяжких, особо тяжких преступлений. Профилактика преступлений, в первую очередь бытовой, детской, пьяной преступности, работа по обеспечению безопасности дорожного движения, ну и, соответственно, пресечение, раскрытие, выявление преступлений. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». 30 годся юбилей панталіс карись куимӧт номера гимназия. Юбилейнӧй мероприятие вылын, кӧда чулаліс карись КДЦ-ын, шоныт кыввез велӧтчан заведеннёлӧ висьталісӧ кыдз ветераннэз, сідз и выпускниккез. 30 годӧн одзжык пондӧтчис история карись куимӧт номера школалӧн. Талун эта вына да ыджыт образовательнӧй учреждение. Эна годдэз сьӧрна гимназияын чулалісӧ не ӧтік сё быдкодь гажа мероприятиеэз, тӧдмӧтана уроккез. Велӧтіссес быд лун сетӧны виль тӧдӧммез, осьтӧны челядь одзын гӧгӧрись мир. Гимназия эта кад коста лэдзис не ӧтік сё выпускникӧс. Мы не заметили, как пролетело 30 лет, и молодая, такая вот юная школа стала зрелым, прекрасным образовательным учреждением нашего города Кудымкара. Всех учителей, всех детей, всех родителей, да вообще весь город я поздравляю, что в этом городе, в нашем городе есть такая прекрасная школа, что есть потребность в нашем образовании у родителей и у детей. Все стремятся в эту школу, и очень хорошие выпускники из неё всегда выходят. Счастья, здоровья и успехов творческих всем! Кыдз торйӧтіс Надежда Викторовна, гимназиялӧн одззася юралісь, и челядьыс, и велӧтіссес пуктӧны ыджыт вын, медбы одзлань зорамис и паськаліс школаыс. Эта колана могсӧ эшӧ пондӧтісӧ нія, кин медодззаӧн локтіс татчӧ уджавны, кин пуктіс уна вын да кад, медбы талуння лунӧдз содіс дон эта образовательнӧй учреждениелӧн. Первым директором школы был Геннадий Петрович, и он под номером 1 принял меня в эту школу, и ещё в школе никого не было. То есть ни детей, ни учителей. И мы с ним вместе, он достраивал школу, а я занималась комплектованием этой школы, значит, образовательными программами и всеми вот этими делами. И готовились к открытию школы. Месяца два, наверное, это ещё 88-й год. В 89-м году, значит, все школы города прислали в нашу новую школу классы, учителей, поделились, и была скомплектована эта школа. Залын кылісӧ гора баитӧммез, уналӧ тӧд вылӧ усисӧ велӧтчан кадся луннэз. Шоныт кыввез да кӧсйӧммез локтісӧ висьтавны карись гӧссез, выпускниккез да ӧнняся велӧтчиссез. Гимназия номер 3 — это локомотив системы образования. Именно благодаря гимназии система образования города идёт в ногу с инновациями, не теряя традицию. Многие школы города дают результаты очень хорошие в обучении детей, но именно гимназия всегда отличалась тем, что она идёт в ногу со временем и ведёт за собой всех своих коллег, родителей, учащихся. И сегодня мы поздравляем, от души желаем коллективу, родителям и детям, чтобы эта планка не снижалась, чтобы развитие продолжалось. И традиции, конечно, необходимо укреплять. Желаем всем здоровья, успехов в учёбе и в работе. Челядь ыджыт гажӧн быд пырся локтӧны гимназияӧ, эд татӧн нійӧ видзчисьӧны не только ёрттэз, но и велӧтіссез, кӧдна быд уроксӧ керӧны ассямаӧн, пуктӧны сэтчӧ ассиныс сьӧлӧмнысӧ. Кыдз горӧтчисӧ гимназиялӧн велӧтчиссес, радейтӧны нія ассиныс школанысӧ медодз бур велӧтіссес понда, кӧдна керӧны велӧтчан кадсӧ гажаӧн да интереснӧйӧн. Наша школа очень быстро развивается, у нее очень много классов и очень много учеников, хорошие учителя. Самый любимый учитель у меня Щукова Галина Александровна. Она у меня с первого класса ведет уроки. Желаем счастья нашей школе, чтобы было больше классов, было больше учеников. Желаем, чтобы школа развивалась. Одзлань школа сувтӧтӧ ас одзас вылын моггез. Эта понда лӧсьӧтӧ колана условиеэз, небӧ виль учебнӧй материаллэз, вынсьӧтӧ материально-техническӧй база, быд ладорсянь зорӧтӧ велӧтчиссезӧс. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Профессиональнӧй мастерство сьӧрті конкурс вылын карись студенттэз лоисӧ вермиссезӧн. Кольӧм неделя помын Пермскӧй крайын чулӧтчис «Молодые профессионалы» нима осьта региональнӧй чемпионат. 2013 годсянь витӧт пырся регион лӧсьӧтӧ профессиональнӧй учреждениеэзын велӧтчиссез коласын эта мир пасьта популярнӧй вермасьӧмсӧ. Карись шӧр велӧтчан заведениеэзісь студенттэс сідзжӧ мыччалісӧ асьнысӧ эта конкурс вылын. Это чемпионат молодых профессионалов, который, в общем-то, защищает профессии, рабочие профессии. И это движение происходит во всем мире. Мы защищали, получается, несколько заданий. Это был букет-связка на собственных стеблях. Это была композиция из цветочных срезанных цветов. Далее было у нас два задания-сюрприза, когда, в общем-то, международный эксперт, она достает просто из черного ящика цветы, какие-то аксессуары, изделия, и на основании этих изделий, только этих изделий можно было приготовить какой-то аксессуар или какую-то композицию. Агротехническӧй техникумись ветлісӧ вермасьӧм вылӧ вит морт. Ны коласісь куимыс босьтісӧ призовӧй местаэз. Эттшӧм вылын показателлез дынӧ локтісӧ велӧтіссезкӧт ӧтласа удж отсӧтӧн да велӧтчиссезлӧн ыджыт терпеннёӧн. Подготовка заключается в том, чтобы научить конкурсанта работать по ветсанэкспертизе. Это мясной продукции, яичной продукции, дальше овощей, фруктов, чтобы мог конкурсант опознавать правильно и делать заключение, пригодны продукты для питания или нет. Кыдз горӧтчис Евгения, сы понда эта вермасьӧмыс сетіс виль тӧдӧммез. Эд татӧн позис тӧдсасьны виль оборудованнёкӧт, адззыны виль ёрттэзӧс. В течение 3 дней мы проводили различную работу, то есть нас раскидали по модулям, была жеребьевка, и мы проводили клинический осмотр животных, УЗИ, то есть УЗИ было собаки, ветсанэкспертизу, швы, покраску крови, посев на антибиотики. Конкурс очень понравился, программа была насыщенная. На следующий год будут лучшие результаты. Карись политехническӧй техникумись студенттэз сідзжӧ примитісӧ участие эта паськыт вермасьӧмын. Ассиныс кужӧммезнысӧ нія мыччалісӧ быдкодь компетенцияэзын. Сідз Роман бытшӧма тэчис плитка, босьтіс призовӧй места. Ездили на региональный чемпионат WorldSkills в Пермском крае. Это одна из работ, Москва-Сити. Там была еще работа. Нужно было выполнить «Казан». Это здание находится в Казани. И на пол выложить 2019 год. Эта жӧ велӧтчан заведениеись сварочнӧй уджжез сьӧрті студент босьтіс медодзза места. Эта вермӧм дынӧ том зонка да сылӧн велӧтісь мунісӧ дыр. Эта понда нія видзисӧ уна кад да вын. Выполняли четыре модуля. На это давалось 18 часов. Я все успел сделать за это время. В первом модуле я выполнял вертикальные швы, сварка труб, угловые швы и тавровые соединения. Второй модуль нужно было собрать вот эту конструкцию. Третий модуль — это алюминий, и четвертый модуль — это нержавеющая сталь. Готовлюсь на отборочный чемпионат, который пройдет в Москве в середине марта. Одзлань зонка сувтӧтӧ ас одзас только вылын моггез, но а велӧтіссес сылӧ этаын отсалӧны. Вачкисяна вермасьӧммез лэбтӧны не только дон профессияэзлісь, но и паськӧтӧны том отирлісь кругозор. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Мир пасьта унажык странаэзын талуння луныс шуӧм онкологическӧй шогӧттэзкӧт пессьӧмлӧн лунӧн. Талуння лунӧ онкологическӧй шогӧттэз статистика сьӧрті сулалӧны медодззаэз коласын. Эна сьӧкыт заболеваннёэс сё унажык пырӧны морт оланӧ. Нія видзӧны ас пытшкын уна тӧдтӧмсӧ. Кытчӧдз абу висьталӧм точнӧя, мыйсянь шогӧтыс аркмӧ. Медбы тӧдны да не сетны паськавны организм пытшкын эта умӧль торлӧ, колӧ ас кадӧ локны больницаӧ проверитчыны. Конечно, что касается развития онкологической помощи и онкологической службы в Коми-Пермяцком округе, на первом месте, конечно, сейчас у нас стоит это открытие филиала Пермского краевого онкологического диспансера в городе Кудымкаре. Открытие у нас намечается на февраль. Филиал в себя будет включать работу с пациентами и жителями Коми-Пермяцкого округа. То есть будет проводиться первичная и динамическая диагностика в данном филиале, постановка диагноза пациентов с морфологической верификацией и наблюдение и лечение в данном филиале. Не надо никогда запускать какой-то процесс, если нашли какие-то образования на теле. Надо, конечно, вот у нас на первом месте сейчас это рак кожи. В Коми округе это рак кожи, да, на первом месте. На втором месте у нас колоректальный рак, рак толстой и прямой кишок. На третьем месте это рак легкого, трахеи, бронхов. При ранних симптомах, конечно, нужно обращаться к своим врачам по месту жительства. Врач уже определяет, стоит пациента направлять к онкологу или нет. Как правило, у нас пациенты этого делать не любят. Они занимаются самолечением, что делать абсолютно нельзя. Талун карись медицинскӧй профилактикалӧн центр чулӧтіс КДЦ-ын инькаэз понда пантасьӧм. Медицинскӧй профилактикалӧн центр ӧктіс отирӧс тӧдсӧтны сьӧкыт шогӧтлӧн виддэзкӧт. Веськӧтіссез баитісӧ симптоммез йылісь, кӧдна вермасӧ мыччавны рак. Онкология сьӧрті лекция ӧксьӧммез понда чулӧтіс врач-акушер-гинеколог. Каждый год, хотя бы раз в год, даже если вас ничего не беспокоит, вы должны раз в год с целью сохранения своего здоровья прийти в женскую консультацию к акушеру-гинекологу. Мастер-класс веськӧтіссез йитісӧ «Ранняя диагностика онкозаболеваний у женщин» нима темакӧт. Быд желающӧй вермис адззыны ответ юасьӧммез вылӧ: мый сэтшӧм рак и кытісь сія аркмӧ, онкологическӧй шогӧттэзлӧн кытшӧм виддэз частожык пантасьӧны миян крайын и кытшӧм методдэз да мераэз отсаласӧ дорйыны мортлісь организм. Округись хозяйствоэз лӧсьӧтчӧны тулысся моггез кежӧ. Кыдз мунӧ удж Юсьвинскӧй районісь «Совет» нима колхозын, видзӧтӧ одзлань. Кадыс котӧртӧ чожа, он и казяв, кыдз локтас тулыс. Кыдз баитӧны, додь колӧ лӧсьӧтны гожумсянь, мед колана кадӧ удж эз пыкӧтась. Этасянь «Совет» нима колхозісь трактористтэз оз пукалӧ весь, жагӧник лӧсьӧтӧны техника посевнӧй кежӧ. Дневно ми трактор подремонтировали. Сейчас вот место освободилось. КСК сюйыштімӧ. Тракторист вечора работа ко, сейчас начал сійӧ ремонтировать. Сэн потом мӧдік техника у вас, фреза, тоже придется это кернытӧ. Запчасти закупаем ее постепенно, вот по необходимости, в принципе, сейчас они заказывает и по необходимости закупаем. Тулысӧн ыббез вылӧ петас уна быдкодь техника. Ар бӧрсянь тракторрез, кыдз баитӧны мужиккез, мыдзӧмась. Колӧ нійӧ лӧсьӧтны да вынсьӧтны, медбы нія вермисӧ жугавтӧг бура чулӧтны локтан кӧдзан кад. Арнас ӧддьӧн больше, кӧр с лета на зиму, ну, переходят. Сэк ӧддьӧн сразу ко аккумулятор забор у нас выдерживает, а только раз ко подзаряжать будем. По супырну на ремонт это тракторрез, надо проводка давно надо паскон кернытӧ. Аккумуляторы заряжайтӧ, генераторы ремонтируйтӧ, электропроводка тракторрезісь да машинаэзісь да. «Советлӧн» талуння лун кежӧ кык гараж, ӧтікыс виль, кыкнанас сулалӧ техника. Уджыс адззисьӧ быдӧнныслӧ: и кузнецлӧ, и сварщиклӧ, и токарьлӧ. Кузнец миян, ну и эм работа, например, кузнец сійӧн занимайтчӧ да, сварщик сідз, ну, очерёдно кытчӧ, там, повседневнӧй работаэз керамӧ, вот. Кузницаын гор жарӧн лонтӧм. Кузнец керӧ привычнӧй быдлунся удж. Кӧть и эта профессияыс лоис бӧрья кадӧ редкӧй, но всё жӧ ӧддьӧн колана. Кузнец кыввез сьӧрті, уджыс адззисьӧ. Тулыс кежӧ пондас лӧсьӧтны пиняэз. Хозяйствоын удж пизьӧ. Отир вежӧртӧны, что колӧ ӧні ни пуктыны вын, мед одзлань босьтны сюлісь бур урожай да заптыны подалӧ турун. Эд не весь баитӧны, мый тулысся луныс год вердӧ. Надежда Климова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарын мунӧ велӧтіссезлӧн муниципальнӧй конкурс. «Учитель года» нима вермасьӧм торжественнӧя осьтісӧ карись медодзза номера школаын. Январь 28-ӧт лунӧ стартуйтіс велӧтісьлӧн конкурс сьӧрті заочнӧй этап. Талун осьтісӧ очнӧй. «Учитель года 2019» панталіс конкурсанттэзӧс виль этаппезӧн. Конкурс будет проходить по четырем номинациям. Первая номинация — это педагог дошкольного образования, вторая номинация — учитель общего образования, третья номинация — социально-психологическая служба и четвертая номинация — это лидер воспитания. В этом конкурсе обозначены четыре конкурсных испытания. Это визитка, где педагоги себя представляют, где показывают свою миссию своей профессиональной деятельности. Это разработка методических рекомендаций. Третье испытание — проведение мастер-класса. И четвертое испытание — это проведение занятий с детьми или со взрослой аудиторией. Торжественнӧй церемония вылын приветствуйтісӧ 10 конкурсантӧс. Велӧтісьлӧн конкурс вылын ӧксисӧ быдӧс школаэзісь педагоггез. Таво вермасьӧмын эм уна вильыс. И велӧтӧм сьӧрті мастеррез готовӧсь пешлыны асьнысӧ быдторын. Первое новшество — это проведение занятий со взрослой аудиторией, где мы приглашаем родителей. Это впервые у нас в конкурсе. И второе новшество — это у нас блиц-выступление. Я сегодня только пожелаю нашим участникам спокойствия. Я пожелаю им найти свои изюминки, которые смогут убедить членов жюри и поставить им высокие баллы. А так, всем успехов в этом конкурсе. Мастер-классэз коста велӧтіссез вермасӧ мыччавны быдкодь кужӧммез и вылын талант. «Учитель года» нима вермасьӧм карын пӧдналасӧ февраль 6-ӧт лунӧ. Лыжаэз вылын котрасьӧм лэбтӧ здоровье да настроеннё. Карын лыжниккез петалісӧ вермасьӧм вылӧ, кӧда муніс классическӧй стильын. Кӧдзыт тӧв да лым нельки эз повзьӧт спортсменнэзӧс. Карын чулӧтчисӧ лыжаэз вылын вермасьӧммез. Дзир ассямаӧн лоис сія, мый котӧртны позис только классическӧй стильӧн. Старт одзын тренеррез висьталісӧ колана кыввез. Эшӧ ӧтпыр видзӧтісӧ инвентарь, лӧсьӧтісӧ сійӧ погоддя сьӧрті. Температура, можно сказать, оптимальная, в пределах минус 10. То, что снегопад, это ничего страшного. А вот когда мороз, это еще хуже бывает. Ну вот ребята жалуются вроде того, что как бы простреливает сильно лыжи. И вот приходится подмазывать. Чем мажете? Мазь обыкновенная. Лыжня вылӧ сувтісӧ не дзир тӧдчана спортсменнэз, но и нія, кин только тӧдсасьӧ эта спорткӧт. Пять. Куда? Не шевелимся. На старт. Марш! Спортсменнэз котӧртісӧ быдкодь дистанцияэз. Учӧтжыккез мунісӧ 3 километра, шӧрӧт возрастнӧй группа одзын сулаліс 5-километровӧй дистанция. Но и медыджыттэз ыскӧвтісӧ 10 километра. Соревнования классическим стилем. Это наши открытые школьные соревнования. Они посвящены памяти лыжников-гонщиков города Кудымкара, которые внесли вклад в развитие лыжных гонок в городе Кудымкаре. Соревнования у нас проходят первый раз эти. Надеемся, что они будут традиционными. Участников у нас более 50 человек. Вот. Представители у нас, получается, города Кудымкара и Кудымкарского района. Быд вермасись сувтӧтіс талун ас одзӧ вылын моггез: дженыт кад коста котӧртны колана дистанция. Кыдз торйӧтчисӧ том спортсменнэз, эна вермасьӧммез лоӧны коланаэзӧн. Эд татӧн быдыс ны коласісь мыччалӧ ассис кужӧммесӧ, босьтӧ ас понда мыйкӧ вильӧ. Мы занимаемся, ну, растяжкой, прыгаем бок на бок, приседаем, отжимаемся. Еще ни разу такого не было. Первый раз вышли. По вашему мнению, вы хорошо сегодня пробежали? Ну да. Ну, думаю, мы одновременно приехали. Лыжаэз вылын котрасьӧм лэбтӧ не только настроеннё, но и здоровье. Эд эта спортын развивайтчӧ дыхательнӧй система, крепамӧ быдсӧн вывтыр. Нылочкаэз оз кольччӧ зоночкаэзсянь. Нія сідзжӧ сувтӧны лыжаэз вылӧ, быд лун керӧны колана упражненнёэз да мунӧны не ӧтік километра. Лыжня хорошая, лыжи хорошо катят. Что еще? Прекрасно. Я давно занимаюсь лыжами, 6-5 лет. Дальше я буду заниматься. Лыжаэз вылын вермасьӧммез пондасӧ чулӧтчыны и одзлань. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Эта вылын миян быдӧс. Аддзисьлытӧдз, виль пантасьӧмӧдз.